Shalom, selamat pagi ma hubanta haganupan. Paima ibuka hita lahoanta, dear itangar hita lobei hata ni Naibata. Halani ai paunduk hita ma hauhuranta, ase martonggo ma hita. Tarima kasih Tuhan bani haganup pasu-pasumu ibagas goluh nami. Na ija domma ipuhoi Ham hanami humbani podoman nami, janah ibagas. Selamat pagi ma hubanta haganupan. Bapa inang, paima ibuka hita lahoanta, parlobei ma hita manangar hata ni Naibata, na gabe bohalta laho mangkorjahon horjata ibagas sadarion. Halani ai paunduk hita ma hauhuranta, martonggo ma hita. Tarima kasih Tuhan bani haganup holongmu ibagas goluh nami, boi hanami puho ibagas sehat jorgit. Tuhan, sihol ma hanami manangar hatamu, halani ai urupi Ham hanami laho mangarusi pasal hatamu in. Ibagas goran ni anakmu Tuhan Jesus Kristus, martonggo hanami hubamu. Amen. Bapa inang hita haganupan, bahan renunganta ibagas sadarion ibuat ma ai humbani Johannes bindu 12 ayat 47, songonon ma hata ni Naibata. Anggo adong na manangar hatangku, hape seng ihorjahon, seng ahu na manguhumsi, ai seng roh ahu laho manguhum dunia on, tapi laho paluahkon do. Bapa inang hita haganupan, salah sada penggalan kalimat ibagas hata haporsayaonta mangkatahon songonon. Naik hu surga anjaha hundul i siamun ni Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in. Hunjai ma ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh, pakon na dob mate. Berarti domma iyakini janah ihaporsaya hita bahwa kelahiran, kehidupan, kematian, ampa kenaikan ni Jesus Kristus ai ma parroh ni na parlobei, na bertujuan laho mambere haluahon hubani jolma. Janah domma ihaporsaya hita homa bahwa kedatangannya yang kemudian pada hari terakhir adalah untuk menghakimi orang yang hidup dan yang mati. Anggo pitah ayat 47 hassa na ibasa hita, mungkin adong sungkun-sungkun ibagas pikiranta. Kalau Yesus datang bukan untuk menghakimi, lalu siapa yang akan menghakimi? Atau mungkin ada pemahaman kita bahwa seluruh manusia akan diselamatkan terlepas apakah dia orang yang percaya ataupun orang yang tidak percaya. Laho mangurupi hita memahami ayat 47 on, dear bapa inang, anggo parlobei ibasa hita ayat 44 das hubani 50. Anggo domma ibasa hita mungkin lang sungkun-sungkun na roh, tapi sebuah pemahaman bahwa Naibata domma menganugerahkan keselamatan hu tongah-tongah ni jolma marhitei Jesus Kristus Tuhanta. Halani ai bapa inang, maningon adong keyakinan ibagas uhurta, ibagas dirita, bahwa manggoluh pe au, manggoluh pe hita das hubani panorang on, ai halani idop ni uhur ni Naibata marhiteihon ni Jesus Kristus. Halani Jesus Kristus domma sirsir mambere haluahon hu tongah-tongah ni haganup jolma. Sungkun-sungkun ni bapa inang. Bagaimana kabar hidupmu? Apakah goluhta on domma tongon-tongon mangkagoluhkon aha na domma ijalo hita? Apakah hidup kita domma tongon-tongon mangkagoluhkon haluahon na domma ijalo hita humbani Naibata? Halani bapa inang, bahat do halak sonari on na domma terlanjur nyaman mardalan i lintasan na lang iharosuhkon Naibata. Bapa inang hita haganupan, na domma manjalo haluahon na humbani Naibata, tanda ni hita halak na domma dapotan haluahon na humbani Naibata, maningon adong do kesadaran ibagas dirita, ibagas uhurta, bahwa adong kewajiban hubanta, maningon ihorjahon hita do harosuh ni Naibata, maningon mardalan do hita i lintasan na iharosuhkon Naibata. Sonaha do contoh ni halak na domma mardalan i lintasan kebenaran na iharosuhkon Naibata? Salah sada contoh ni ai ma, bapa inang, maningon adong do hasirsiranta mamberehkon waktu panorang laho marsaor pakon hata ni Naibata, pakon hasoman sahaporsayaon ibagas sada gareja. Bapa inang hita haganupan, adong halak na mangkatahon bahwa lang mahua anggo lang hu gareja. Anggo huhorjahon do harosuh ni Naibata, anggo huhorjahon do hata ni Naibata. Adong homa halak na mangkatahon bahwa gereja itu tidak di sana, tapi gereja itu ada di sini. Gereja itu ada di hatiku, hatiku ini adalah rumah Allah, bait Allah. Tapi Bapa Inang, maila ma namin hita mangkatahon bahwa hatiku ini adalah rumah Allah, anggo pangalahonta, anggo tindakanta lang mencerminkan sebuah gereja, lang mencerminkan bahwa ini adalah rumah Allah. Anggo sahap na kaluar humbani pamanganta ai ma hata na menghakimi hasomanta jolma, hata na mambahen uhur ni halak menjadi sedih. Bapa Inang hita haganupan, na pasti ulang buru-buru mangkatahon bahwa hatiku ini adalah rumah Allah. Tongon memang hati kita ini adalah rumah Allah, tapi hati dari orang yang benar-benar sudah dipenuhi dengan Roh Allah sudah pasti akan meluangkan waktunya untuk marsaor pakon hata ni Naibata, sonai age marsaor pakon hasoman sahaporsayaon. Bapa Inang, na maningon idingat hita bahwa di dalam perkataan Yesus ada hidup yang kekal. Jadi barang ise ma na manulak hata ni Yesus Kristus, hata ni Naibata, ai ma halak na domma manulak kehidupan yang kekal itu. Na mangihut Bapa Inang, anggo ibasa hita homa humbani ayat 48, ijai adong ihatahon, na manulak ahu anjaha na so manjalo hatangku, domma adong na manguhumsi. Hata na huhatahon ai do na manguhumsi bani ari parpudi. Na pasti Bapa Inang, ulang pala repot hita memperdebatkon ise do holi na manguhumi hita. Siapa nanti yang akan menghakimi kita? Tapi yang pasti, setiap orang yang sudah menolak hata ni Naibata, menolak firman Allah adalah orang yang secara tidak sengaja sudah membawa penghakiman itu datang ke dalam dirinya. Orang yang menolak perkataan Allah adalah orang yang telah membawa penghakiman itu ke dalam dirinya sendiri. Oleh karena itu, mari sama-sama mengimani bahwa Allah telah memberi anugerah keselamatan di dalam hidup kita. Janah, mari sama-sama mangkagoluhkon anugerah keselamatan itu dengan cara mengerjakan firman-Nya, berjalan di dalam lintasan na iharosuhkon Naibata. Bapa Inang hita haganupan, anggo i dunia on ope hita, berarti anugerah keselamatan ai, haluahon ai, selalu mengalir, mengalir, dan mengalir di dalam kehidupan kita. Tapi anggo domma roh panorang ni ari parpudi ai, lang adong be kesempatan tawar-menawar pakon Naibata, lang adong be kesempatanta laho bertobat. Anggo domma ihatahon ari parpudi, berarti ari penghakiman ma ai, ihakimi ma hita, iuhumi ma hita sesuai dengan perbuatan yang telah kita lakukan selama kita ada di dunia. Oleh karena itu, halani ai Bapa Inang hita haganupan, mari sama-sama merenungkan kembali, apakah aku sudah benar-benar menghidupi mangkagoluhkon anugerah keselamatan na domma iondoskon Naibata marhite Jesus Kristus hu bagas goluhku? Apakah aku sudah benar-benar mengimani mangkagoluhkon anugerah keselamatan itu? Amen. Martonggo ma hita. Tarima kasih ma isombahkon hanami hu Bamu Tuhan Naibatanami, halani tongon Tuhan domma ipatuduhkon Ham holong-Mu hubani hanami haganup, domma ibere Ham haluahon hu bannami marhite Jesus Kristus Tuhannami. Halani ai Tuhan, mangelek hanami hu Bamu, urupi Ham hanami ase lambin ihagoluhkon hanami aha na domma iondoskon Ham hu tongah-tongahnami haganupan jolma. Tuhan, gati do hanami manlembang humbani lintasan na iharosuhkon uhur-Mu. Halani ai, mangelek hanami hu Bamu ase Tonduy-Mu, Tonduy Na Pansing in ma na tondok ibagas hauhurannami, laho mangurupi hanami mangkorjahon haganup rosuh ni uhur-Mu. Ibagas goran ni Anak-Mu Tuhan Jesus Kristus, martonggo hanami hu Bamu. Amen.